Ada. Dong. Nih, putih di kamera ya. Saya terbalik kawan di bawah terpal di kena tahu tu. Sebenarnya. Ada pemain hadir satu. Jadi mungkin anak jari tak cukup belanja duduk perempuan. Sama anak moyang. Kamat orang, Mama. Anak jari. Obeng, baju. Eh, petengan dah, obeng je. Upeng doang, upeng doang paling gagah nih. Tahu dah bulat malik. Bulat. Eh. Piring. Beli tu lah. Tedo pau mi ni. Para tamu, baik tamu yang ada di resepsi kami, yang tidak bisa langsung menyapa secara langsung atas nama keluarga. Mohon maaf, yang besar-besarnya. Kembali, Abeng. Jadi para tamu undangan yang ada di bawah Soleh, anu. ada kurangnya papan kami bersama keluarga papan mereka. Jadi kami selamat menikmati jamuan yang bisa kami hadirkan untuk para tamu undangan. Terutama Peng, mele mencewek nunani. Jomblo. Melen cewek. Eh, tengah. Ndeq, maksudke uweq cewek temu ye. Uweq cewek ni. Hah? Aneh be aneh. Anu cewek bu ni. Baru-baru tu suare nani. Sebenar gagah nu, Peng, laguq. Anu ni apa rana? Dirang malu. Malu-malu mau. Ah, malu-malu mau no. Keluarga kami yang kami sangat berterima kasih atas kehadiran kita semua. Walaupun ada yang di bawah, ada yang di atas. Peng, film yang mana no? Film mana? Strigen. Strigen. Atas kehadiran kita semua, baik semua yang ada di bawah maupun yang ada di atas. Kabeng, ane telepon komandan kereta tuaq kenang iye peteng tu abeng iye. Oh, tenang lah malik tu abeng. Komandan ulik ni kena. Apa yang si komandan? Balai kota. Aruan ulik komandan. Ulik komandan balai kota. Saya ngomen. Anu, JSP. Be, nah. Mbe lokasi, Turun Tangis. Kamu tolak rokok sama teh? Tolak. Oh. Eh, beregeng di itu ya? Coba kertas ni coba. Eh, coba beregeng itu ya. Nanti ada pembelian, kalau jangan. Ah, itu. Sama Jack ni, kan tukang wai ni. Oh, iya, lama ni nak tu? Sis ni. Ini ada lagi malam di mana? Ada dah, ada jangus. Terbalik naik. Eh, tak ada pembeli. Oh. Dah sama tiring ni. Dia datuk, duit grup baru, dia. Ah, iya ni. Iya, gawet batur ni, begemelan dah gawet kelompok. Nah, badaq penonton aneh, Peng. Langsung di. Lain ke Malaysia ni, jodoh sawit doang. Uwah ke Malaysia, Peng? Wah, ada 2 bulan. Oh. Kira 2 bulan, Peng. Laguq selame ne ndeqmu wah merariq berarti sekali-kali, Peng. Berarti masih single. Eh, masih single loh ni juluq. Segel dia. Dia sembarang motor lalu. Wah merariq, ada iseng-iseng dia araq. Laguq mbe aran dare beke balu. Zaman dia tahu, tahu makin jodoh. Ndeq, ka misal julu, menurut julu ne, mbe aran dare beke balu. Membau jarang doang, dare. Dare doang deh. Eh, ndem nganggoq Soleha. Ndem nganggoq Soleha. Hah? Kembe ne? Eh, ndem nganggoq Soleha. Soleha. Eh, mbe aran lulu. Lulu ande. Ganteng mupeng lah, mupeng, mupeng. Ganteng betul kan? Tas ni nak. Mupeng, ganteng mupeng. Dah, angkat maru bedela tanu no dia. Bedela. Bayar na. Eh, tamat ni kerup nama. Dia belajar, belajar di rumah lemar dia. Bedela ini. Apa coba? Angka iye beke kene meno. Coba empat bedela tanah. Kono ya janggar. Sampai nah. Bila duka. Turun ya, turun, turun ngansel no. Nyuting. Langsung doang. Eleng ke anu, dimulai aja. Kanu amsa tipe-tipe S. Langsung ada tipe S. Aku, eh, keben. Ende, lamun anu, ya. Mele pun kalau cuma pecah tanam apa, langsung. Lamun mele, no, dia turun. Tipe, marane antok ini. Peng, pasang tangku mentah ni. Ada Sabinas no. Oh. Yo, angkem gerak susu. Ting, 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 tak. Berarti dia tanah ke radio. Ben. Oh, anu dia. Halo, guys. Hari ini live di mana ini? Di apa? Turun Tangis. Di Turun Tangis. Dari malam ya? Ya, ya. Dari malam. Mau minum ini? Mau minum? Minum ini. Ayo. Ada yang mau ini? Kuat komandan. Jangan lupa di-subscribe ya. Suruh, suruh komandan dateng. Kalau berani silahkan komandan kenen. Komandan, biar mai dateng aruan. Nih, Ani, sedikit, Ani, mai. Ani. Coba, oh, wah, borong, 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 borong. Borong, wah, penten, main baru nilai foto. Lima, dan sering, eh. Bang. Bani mengenem nani. Bani mengenem. Ah, bani mengenem. Paraq jande Gunung Sepang leman. Ah, Gunung Seyup. Mbe, ndeqm uah lo midang-midang semenik beleq meh, Peng. Mbe tipaq meh. Belum gubuk. Jarang kan subur dia. Nani, iaq kebeng manuq, perane iaq kebeng me nomor baluq. Mele me? Araq ni. Anu peng dia, be jangkun, sin lalu ngawas. Tu tengah bangket dan peloq, tahu lalu kamu. Tengah bangket dan ngocok tu peng. Bangket tu. Alah, si peng. Yuliana, sama Lulu kah, Bang? Bajang kelayan, Uping. Anu ne, badaq ne penonton ne, sama Lulu kah, Bang, ne? Ndaq, sama Soleha ne. Hah? Sama Lulu nggak, Bang? Sama Lulu ini, sama Soleha ini, Bang. Ya, salah. Sini. Sama Lulu ini, Bang, sama. De Yuli. Ndak, Lulu sedang ke Jakarta. Dia akan jalan-jalan sekitar 2 bulanan lah. Sekarang kita bersama Soleha. Embe lokasi, Yuliana? Turun Tangis. Kira-kira enak. Ah, udah betul lah, Jon. Telepon kan, Mbak? Sudah, udah. Kota. Wah, lihat Bian. Itu sama tuh. Lemaq Janapria tipe. Piran? Oh, ah, Kerembong. Janapria. Besok lipe Janapria. Besok Janapria. Nah. Berangkatnya jam berapa? Jam-jam 9. Nah, nih. Ndak seru tanpa, Ben. Oh, anu. Anu, no. Ade. Ndak seru tanpa Lulu, idolaku nih. 2 bulan ya, anu Lulu deh. 2 bulan ya, anu Lulu. Jaq to Jakarta. Be, dara dateng ne. Dara dateng foto nu, Kak. Iya. Nggak jadi. Ngevlog itu Supar. Waduh, Pak. Ayo, kah, anu. Macen. Kamera dulu. Anu, lanjut lo. Eh, Dak. Ngevlog itu Supar, ya. Dak, kasih tahu penonton saya ini. Ndak seru tanpa Lulu katanya. Lulu ke mana sekarang? Ke mana, Pak? Ke Jakarta dia. Ah, berapa bulan dia di sana? Nggak tahu, mungkin 1 bulan mungkin. Ngapain dia di sana? Hah? Ngapain di sana? Ma, ada. Oke, oke, kalau guru, ya, kalau. Ini warnanya. Ini sahabat, ini sahabat, ya. Ini kalau guru ada yang main. Ada, ada. Pecahan dengan timur. Nek ngecas ne, soalnya. Oke, Pak. Nah, tinggal guru. Ndak, mana bisa tinggal? Apa kebahas, Pak? Hah? Ntar dulu, ntar dulu. Vlog di channel Supar MTB. Apa kebahas, Pak? Bahas masalah cewek, baik itu, Pak. Berembe ceriten sampi sasetoeq no? Ne turis kepusaq ne, dateng ne ruen ne. Bang, salam bersih, Bang. Pakai kacamata dulu, Bang. Pakai kacamata ya, suka. Negro ne, dateng oleh Amerika ne, melet begamelan apa milu jari. Orang Sumbawa banyak yang ngefans sama Lulu. Bejangger sesuai alunan suling dan Pedas rot leng ya, Pak. Iya kan? Dia benar. Ah. Ada. Aneh dah, badaq aneh. Apa ni dia? Lulu akan tetap di sini. Badaq Lulu akan tetap di sini, tapi dia ke Jakarta dulu. Baik, badaq, baik. Kalau dah jam suruh. Hah? Ke mana Lulu, Bang? Pak, Pak, satu, Pak. Mana? Mana Lulu? Jakarta. Beli, beli anak. Ada teman-teman nonton. Ini gini, Bang. Ini, ai. Ke mana Lulu, Bang? Hah? Ke Jakarta. Kasih tahu fansnya dulu. Ke Jakarta, terus ini, kan? Sumpret. Ada yang ngefans sama Supar ini. Apa nama? Anu, Uping Dolken aran. Jangan semawaq ngomong, kita mati di bogahan. Semal perasur lenge, ha. Bodak, masuk bahaya ini, Bang. Hah? Halo, guys, senang kah? Halo, guys. Ini kawan saya ini yang dari Denggen. Perkenalkan. Perkenalkan, namanya Bodak. Bodak. Kita lagi di mana ini, Pak? Nah, ini turis kepusaq dari Denggen. Komedi. Kita lagi di mana ini, Pak? Kita lagi di Hah? Turun Tangis ini. Wah, udah, Pak. 50 ini. 50. Wah, nih. Ya, para subscriber ya, Jaba Official, di mana saja Anda berada. Ya, hari ini kita live di Turun Tangis. Ya, kita live di Turun Tangis. Nantikan ya video-video terbaru di channel ini ya. Semoga video-video dari Jaba Official bermanfaat dan semoga terhibur. Ya, sampai jumpa nanti malam. Nantikan video-video terbaru ya. Dan masalah Lulu, dia jalan-jalan dulu ke Jakarta. Dia jalan-jalan ke Jakarta sekitar 2 bulan lah. Ya, sekitar 2 bulan. Lulu jalan-jalan ke Jakarta. Ya, hari ini Gendang Beleq Jaya Bakti bersama Jangger Soleha. Ya. Bersama Subah. Oke, semeton. Sahabat setia Jaba Official, sampai jumpa lagi ya nanti malam. Oke, ini sudah menabuh ini. Dan yang request gending, silahkan ya. Langsung masuk di setiap video saya, masukkan gending yang Anda request. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kan jangger. Tadi ya? Lagu dia deket ini. Araq ni dah. Araq ni dah. Lain jangan. Lain jangan.